خیر گرفتاری، امو چی بگو بچه تا دنیا... بم شیر ده. هو دیر دیرم، شاس بیا. یو کلان. شالو. فاطمه. شادی. فاطمه. سنه. فاطمه. ها. ها، اذیتش مکو، بیا. بیا. نشه پشت، بیا نشه پشت، بیا. شادی. بیا جدی. یه سنه. اوی. شالو، سی زالت درا، ویسه، شو با پس. گنا دار شالو. اوی، شالو گنا دار، بتابنی شیرت، تا بره. یا. شالو، ولش کو تا بره، گنا داره. ها، براش، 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 براش. نه، نه، خو، سی دور، سی دور، برا بیارش، برا بیارش. اوی، براش، براش. بینیش، بینیش، بینیش. اگلی، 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 اگلی. ها؟ اگلی، اگلی، اگلی. چو سوز آبی آخرش. سوزه. دلم انا دوباره درد اومده. بیا، نه چی، بیا. ای معده‌م آخرش خراب وابیده. معده‌م زخم وابیده. وا تا نام برم ته دکتر. داغون وابیده. آی، آی. مریضی... برم، یا زخم وابیده. شادی، سنه. اذیتش مکه، بنش رو تا بره، بنش رو تا بره. راش، راش که تا بره. ها؟ ها. تا بره، گنا داره. درود. خوبی؟ حتی زایه؟ شادی، چیه دیره؟ بهتر بی؟ ها، مو گم سی دورگی رسان، چیزی گم رسان. نه، وقت بوده. شادی، بیو. ها، ها، که دیه، بیا، هی زره زره زره. مال گومان، گومانی گو آجی، یه کلی همون بید، قشنگ این اطراف. ها، گم با همون زردون نی گو، گم خو یکیش این نا، والا دستی نه ها. ها، بیا، بیا، بیا. ها، بیا، خبره. نه رضا، شادی. خبره؟ بیا، بیا، بیا. تا به آزمایش برُم. نه، معده‌م چی درد ایکنه. درد، معده‌م خراب وابی. حالا سیم نداشت. چطور؟ خوبی؟ اوضاع چنه؟ چاکریم. بیا پیش، ما بچی. تعمیر کنی؟ اندازهٔ پای خود راست بشه. خوبی؟ خوبی؟ خبر؟ تازه؟ بس یا، چطوری؟ خوبی؟ بهتره بیدی؟ بیا بره بشینیم. خوبه؟ بیا. خب، دستت درد نکنه. چای، میوه‌ای، اوی، دلوی. ممنون، دستت درد نکنه، مشغول کاری کنم. خبر نه، یه خانده شو برای ایرو چی سرپر کنن. خواستم کرایه بچینم بریزم ایرو چی، یه سیاه چادر بزنم ایرو، خم تینا قانون دادیم. اینا قبلاً پله بین، می‌گم چی؟ ها. الان مثلاً همون تراشنه. بس یا زیاد بلندن. الان وا بالا خوبه، همی پات بالا خوبه. ایرو نه. بلنده، او چی؟ طوری نی، هرچی یا باد بول کنه، تو راستش می‌کنه. زمان بیانش که درست نی. به قول شما گی اینو درست نی فوینانه. و سمارش ده بسیم. این درستی بونه زیاد. برو. ها. چرا برو؟ بهش من ماشین وقت که بردم، بس اینا خود درست نکنم. چون یعنی وقت میشه. درود، درود به آقا کیان گل. شاش ترخ نه من، یالا. تا اصلاً نیای بغلم، یه بوسی بر عمو. ستا بلند، ستا بلند کو. یه بوسی بر عمو. کیان یالا، کیان یالا، کیان یالا. کیان یالا، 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 یالا. اوی، لیوانه مشکنه، وری. لیوانه دستش کنه. راستی بین، آره، این کار کیانه. چه خبر، بیکو؟ مو به دردگم. مو مریض وابیرمه. چرا؟ خیر بو. اصلاً کُمم که درد می‌کنه، هیچی، معده‌م خراب وابیره. معده‌ت؟ مدت کنه. بر تی دکتر داخلی. دکتر هومن صمدی. بعد ساعت 6 صبح اوش نوبت حضوری ده، تلفنی نوبت نی. از نیم 6. نه. کجا؟ ای، کوچه دکتر. خب، تو چه خبر؟ سلامتی، شکر. الحمدلله. بس یا چش بی، دیگه چه؟ سلامت. دیگه سنگ کلیه داره فعلاً. دارو مارو زیاد آوردیم، اشتهاش بهتری بود. تو چه خبر؟ سلامتی، خیرینی، الحمدلله. چند؟ سنگ کلیه از همه چی بدتره. که اصلاً امون آدمه بره. مو حسه هر دردی دیرم، اما تا حالا چی سنگ نیرم. نه، هو دیر دیرم، شاس بیا. یو کلان دوی قرب شی. کلان گون جو بی. سخت، فقط سخت. دردنه جیرو. و دست از زبونش نجاش بی ترگم. عثمان دردگون، سرعه دردگون بستری بی. اصلاً بون چه چای بیاموش؟ باز نه هیچ خوری نه. اصلاً بونش بلوچه. هی، بون چه دوباره بون چه مونه هنچی هست. کو اصلاً اون حال استفراغ. بیا، اما چه نش بگرد چی بسی، تو بیارش. چای بیا، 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 بیا. بیا. سلام. اما دره کاشتی؟ ها، کاشتم شو. چی الان؟ ماما بابا هیچ حواله نیست. بشینن گنجدان سر شیلنگ، آوردمش تا وی با توت اوی. چی چی؟ گنجدان سر شیلنگ، همون مورد سر جو. حالا. آوردمش تا وی با تو، وی با تو تا باش. یعنی با کورته توی گردی آورد باش. درست. چقدرش کنی؟ ایزی دوش تا. دست درد نکنه. زحمت کش. یعنی همه قرار. خدا اینه جواب بمکه بچه. والا ده ماما و بام، گفت خیر گرفتاری، اما چی بگو بچه تا زه دنیا ما رو سی زینه. ماما و بام والا راش بید. تو چه داری، تیله؟ دوره؟ جواره هم بنی، یه دسرو دنه ما بسته، شما بسی تیروش بالا بی. یه دسرو زردی داشت. بسی کار بهتر بو. شاید هست. عاقبت بخیر اوسی رضا. دست درد نکنه. فقط که نخواستی کار نکنم چه. سلام. سلامت. تو آزور بخیر سر ره. ممنون، دست نکنه. اربابی صافش کنیم، با یه چیش کنیم، به اونم بزنیم. آره. ها. پشت آورد امروز با. نه. خب، خیلی بره بالا، خیلی خوب چشه. خب نه، ها، بچه بیو. برای سریع و باید مساویش. همین کارش. این سرا جا بردارم. برای دم سریع و با مساوی. همین کارش کنیم ان‌شاءالله. سلامت، بی قضا باش. بد نیسم، نه. یا سال دیدم. شالو. ها، او چه دیه خو؟ ها، بیو، بیا تا سرته شونه کنم، بیو. بیا تا شکلات بدم، سرته شونه کنم. شکلاتته بسون. شکلاتته، ها. نه، شکلاتته بسون تا مجرد خمی آرام. نه، شالو، فقط شکلاتته بگو، ها. ها نه، بیا تا برم، بیا تا برم. بیا تا، بیا تا، بیا تا. ماشاءالله، بیا. سلام. خوبید؟ چطور؟ بد نیسم، داوری دان که برم مصرف شد. چطور؟ تمام. برام شادی، ما اوشینه با تا سرته شونه کنم. سی تو. امی، بیا تن بخر. امی، تو به شکلات مخه، اینو کاکائو دارن. اینو بخر، آبنبات بخر. اونو کاکائو دارن، سیت نخوبه. شادی. تا سرت شونه کنم، سرت شونه کنم. بیا. کن. بیا. چی شوشته؟ دایی. دایی با عمومه، چه؟ ها؟ او چه دیه خواد؟ سلام کو. سلام، تا سرت شونه کنم، سلام کو. ایرانی چه صدا ایرانی می آهنه. شادی، سلام کو. دی، دی، دی. سلام کو. ها؟ سلام کو. کومه، کومه خطاقه. شادی، سلام کو. شادی، سلام کو. ته، دا ته ملوس اوی. بیو، بیو، ملوس اوی. بیو، بیو. نه، شکلاته. بیو. شادی، شادی. بیو. بره یه چی راست کنیم. ماکارونی بین ساده. ماکارونی که ساده. زور دتیا. فاطمه کره. آره نه، بازی کنه، او کره نه. پاشو کتاب بیار. نه، به تا بازی کنه، موقع غذا پاشو کنه. یعنی رو خار می‌کنه. رحمت زده، ماشین بزنه شو. سی دیه نشسته لیک کنه. که ده بیجشتن متصاله. چه بازی کنه، سی غذا. ای میشه شبیه بیت ساس نارا. دیله بره. نه، نه. شو صار. من یه ویدیو چی؟ او چردنی سی دوار نخوبه. بره بالا، هم تو بالای تامین در راسته. سی تیات نخوبه. یکم، یک کیلو. تموم، تموم. داره فرق، برا، برا، برا. شالو. ها، گسنته؟ زهر مار. اول ایدام و شالو. بره، شالو گسنشه. یعنی ته شالو. چیز خوش تان چه شیاره بیا. که گسنه مرد، دستم داده بی. بیا. خب. یاسی، بیا. امی. یا چه بخرت؟ یاسی، شیدا. شادی. ما همون چردی؟ ها؟ چی شوی تو؟ زهر. ما تو قرصی. یاسی، نه. میشه فاطمه. انا فاطمه. خیلی شیدا. فاطمه، بیا. سی تو. بیا. خب بابا بخواه، اصلا نخواه بسام مشاسه. بخر، بخر. امی. نون مخا. آنه. سوته. سیری؟ سینا خاطرش. من برنج امی وردم. برنج خردی؟ صبر، بگو یه چی خردی، چی برنج نخردی؟ اولیمو خیلی خرد. اولیمو یه جا نوشابه خر. نه، نوشابه جان دارم. ما یخ نی، بسه. یخ آوردم. کن. نه، نه، یخ آوردم، دیگه آوردم. فاطمه. شیدا. ها. یه خو نفت بیا، هیمه تاتایی زیرم. خب با اینه بزرگی. بده که نخواهم ایچو زریش کنه. چه بردی امی؟ چه بردی؟ چه بردی؟ چه، دا نفت آوردی؟ چه دا، بابا نفته؟ امی، چیت ابیا؟ بری، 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 فاطمه، فاطمه، چه دا دستی باش. چه دا، شادی، سره دست بجا بو. چه بگو. شادی. ها؟ تو اینجا بلند، بلند. شیدا. هوی، بید واسل. بیو، بیو. شیدا. فاطمه. یعنی تو شیدا با پاشو. ایساتی گندن پایت تو خواب محلینی، یه دن پایت دروری. الان من خواب رفتم و پایین. من هر گفتم. لباس دوباره.